ད་ལྟོ་ག་ར་གིས་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། ད་འདི་གིས་ག་ནི་གིས་ཁེ་ཡང་ཆོད་ཟེརཝ་ད་ཏེ་ད་རུང་ག་ནི་ཡང་མ་ཤེས་པར་ཏེ་འདི་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ཆ་ཁྱབ་ཅིག་གིས་ཡང་མི་བཏུབ། ཏེ་དང་པ་ར་ཆོས་འབད་བའི་གནས་སྐབས་ལུ་ཏེ་དགེ་བ་བཅུ་དང་མི་དགེ་བ་བཅུ་འདི་ངོ་ཤེས་ཏེ་ཏེ་མི་དགེ་བ་བཅུ་འདི་སྤང་། ཏེ་དགེ་བ་བཅུ་འདི་སྒྲུབ། དེ་ལས་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ངན་སོང་གསུམ་ལུ་སྐྱེ་མ་དགོཔ་ཅིག་བཟོ། ཏེ་ལྷ་དང་མི་ཡི་གོ་འཕང་འདི་ཐོབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཚེ་རིང་བ་ནད་མེད་པ་ལོངས་སྤྱོད་ཆེ་བ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་འོང་ནི་གི་ཏེ་ཐབས་ཤེས་འདི་སྒྲིག་དགོཔ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་གུ་ལུ་ད་ལྷ་དང་མི་ཡི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་སྙིང་པོ་མིན་འདུག། ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཨིན་པས། ཏེ་ཨ་ནི་འཁོར་བ་འདི་སྙིང་པོ་མེད་པ་ད་རང་བཞིན་མེད་པ་ཏེ་ཤིན་ཏུ་ད་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་མེ་དོང་ཏེ་དུག་སྦྲུལ་གྱི་ཚང་སྲིན་པོའི་གླིང་ལྟ་བུར་འདྲོག་སི་སི་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར་ ཧ་གོ་སྟེ་འདི་ལུ་ངེས་འབྱུང་ཅིག་སྐྱེ་དགོ། ངེས་འབྱུང་སྐྱེས་ཏེ་གིས་ཏེ་འདི་ལས་ཐར་བའི་གི་ཐབས་དེ་ལས་ཉོན་མོངས་པ་སྤངས་ཏེ་ད་འབྲས་བུ་དགྲ་བཅོམ་པ་བཟུམ་ཏེ་རང་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་ལུ་རྩ་ལས་སྐྱེ་མ་དགོ་པར་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སོང་ནི་གི་ཐབས་ལམ་ཏེ་ཨ་ནི་ལུ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར། ད་དེ་རང་རྐྱངམ་གཅིག་འཁོར་བ་ལས་གྲོལ་ཡར་སོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་ས་ཅིན་ཏེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་བྱེད་མི་ཚུགས་པས། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ཕ་མ་ཨིན་པས། ཏེ་ཕ་མ་ཟེརཝ་ད་ཏེ་ཚེ་རབས་ལས་ཚེ་རབས་ལུ་རང་གི་ཕ་དང་མ་མ་བྱས་པ་ཅིག་མིན་འདུག། ཏེ་ཁོང་ལུ་དྲིན་ལན་འཇལ་དགོ། ཁོང་ལུ་དྲིན་ལན་མ་འཇལ་བ་ཅིན་མ་རབས་ཐ་མ་ཨིན་པས། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཨིན་པ་ཤེས་པའི་ཆོས་འདི་ལུ་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར། ཨ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཕ་མ་ཨིན་པ་སངས་མ་རྒྱས་ཀྱི་བར་དུ་ཏེ་ད་རང་ཡང་ཏེ་ད་སངས་མི་རྒྱས། ཏེ་ད་སངས་རྒྱས་དགོ་མི་འདི་ཡང་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་དོན་འབད་བ་འདི་ཉིད་དོན་དག་གཅིག་ཨིན་མས། ཏེ་ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཟེར། ཏེ་གཅིག་ཨ་ནི་ཤེས་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་དྲགས་ཨིན། ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་འདི་ཏེ་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་ཏེ་དར་ཏེ་འདུག། ཏེ་འདིའི་གུ་ལུ་ཏེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཏེ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ཆོས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བསྐལ་པ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཏེ་ལེ་ཤ་བྱུང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་འདི་མི་འབྱུང་ཟེར་གསུངས་པས། ད་ལྟོ་ཨ་ནི་གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་པ་ནང་ལས་ཏེ་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་རྨད་བྱུང་བསམ་ཡས་ལ། ཁྱད་པར་འཕགས་པའི་བསྟན་པ་རྣམ་གསུམ་བྱོན། སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་བསྟན་པ་ལ། གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་བསྟན་པ་བྱོན་ཟེར་ཏེ་ཁྱད་པར་འཕགས་པའི་བསྟན་པ་རྣམ་པ་གསུམ་མ་གཏོགས་བྱོན་ནི་མིན་འདུག། ད་ལྟོ་གཅིག་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་བསྟན་པ་འདི་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་གི་བསྟན་པ་ལུ་བྱོན་ཡི་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་གི་སྐབས་ལུ་གསུངས་པའི་གི་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་གི་ཁྱད་ཆོས་དེ་ག་ཅི་ཡོད་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ད་ཅི་འོག་མ་ཆ་ཆ་མ་བཀོད་བཞག་ནི་མེན། ཏེ་ད་ཅི་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་གི་སྐབས་ཀྱི་དེ་ལས་དགེ་སྡིག་གཉིས་ལུ་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་ངན་སོང་གསུམ་ལུ་སྐྱེ་མ་དགོ་པར་མཐོ་རིས་ལྷ་དང་མིའི་གོ་འཕང་སྐྱེ་མི་དང་། ད་འདིའི་གུ་ལས་འབད་རང་འཁོར་བ་ལས་གྲོལ་ཏེ་འཁོར་བ་ལུ་རྩ་བ་ལས་སྐྱེ་མ་དགོ་པར་དགོ་མི་དང་། ད་འདིའི་སྐོར་ལས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཨིན་པ་ཤེས་མི་ཉམས་ལེན་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་བསྐལ་པ་གྲངས་མེད་གསུམ་ལུ་ཏེ་ཚོགས་བསགས་ལམ་སྦྱངས་ཏེ་གིས་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པ་ལུ་ཏེ་ཡུན་རིང་དྲགས་དགོ་དགོ་པས། ཨ་ནི་ཡུན་རིང་དྲགས་མི་དགོ་ནི་གི་དོན་ལས་དེ་ལས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ད་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་ཟེར་མི་འདི་ལུས་ལྷ་ངག་སྔགས་དེ་ལས་སེམས་ཡེ་ཤེས་ཏེ་ད་ཅི་ཧེ་མ་གི་ཚུ་སངས་རྒྱས་འདི་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་ལཱ་ཁག་སྦེ་སྒྲུབ་དགོ། ད་ལྟོ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་གི་འདི་སངས་རྒྱས་རང་ཨིན་ཟེར་རང་ངོ་མ་ཤེས་པ་མ་གཏོགས་ཡེ་གདོད་མ་ཉིད་ལས་སངས་རྒྱས་རང་ཨིན་པས་ཟེར་མི་གི་འདི་སྔགས། ཨ་ནི་སྔགས་འདི་ལུ་ད་མ་ལས་ཡ་ད་རྙིང་མ་གི་སྐད་ལས་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཀྲི་ཡ་ཨུ་པ་ཡོ་ག་མ་ཧཱ་ཨ་ནུ་ཨ་ཏི་ཟེར། ད་གསར་མའི་ཆོས་སྐད་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད། ཏེ་བླ་མེད་ཀྱི་རྒྱུད་འདི་ལུ་ཕ་རྒྱུད་མ་རྒྱུད་གཉིས་མེད་རྒྱུད་ཟེར་འཇོག། ད་བྱ་རྒྱུད་ཀྱི་རིམ་པ་ད་བྱ་རྒྱུད་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཚུ་ཏེ་སྔགས་ཕྱི་པ་ཟེར་ཅིག་ཨིན། སྔགས་ཕྱི་པ་ད་ལྟོ་སྤྱིར་བཏང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ང་བཅས་ར་གི་གྲུབ་རྟགས་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་བྱ་རྒྱུད་སྦེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་མི་འཁྲུགས་པ་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་བྱ་རྒྱུད་འདི་ཁྲུས་དང་གཙང་སྦྲ་གཙོ་བོ་བཏོན། ཤ་དང་ཆང་ལ་སོགས་པ་དེ་ལས་སྤང་དགོ། ད་ཨ་ནི་སྔགས་ཕྱི་པ་ཨ་ནི་ཏེ་སྔགས་འདི་ལུ་ཏེ་མ་ལས་ཡ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་བླ་མེད་རྒྱུད་ཟེར་ཏེ་མཐར་ཐུག་མཐར་ཐུག་ན་བླ་མེད་རྒྱུད་ལུ་འཇོག་དགོཔ་ཨིན་པས། ཏེ་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ད་ལྟོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་མ་ཎི་བཀའ་འབུམ་ནང་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ད་སྔགས་ཕྱི་པ་གི་ལྷ་ནང་ཡང་བཞག་འདུག། ཏེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་འདི་འདི་ཙམ་ཅིག་མེན་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཡང་ཨིན་ཟེར་གསུངས་པས། ཏེ་ད་ལྟོ་མ་ལས་ཀྲི་ཡ་ཨུ་པ་ཡོ་ག་དེ་ལས་མ་ཧཱ་ཨ་ནུ་ཨ་ཏི་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཟེར་ད་སྔ་འགྱུར་གྱི་ལུགས་ལས་མཐོ་ཤོས་ར་འདི་ཨིན། འདིའི་གོང་ན་ལས་བརྗོད་དོ་མས། ད་ང་བཅས་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཨིན་ཟེར། གཞན་མི་ཆ་ཁྱབ་མ་མ་ཏྲ་ཨིན་ཟེར། མ་ལུ་སྨད་པ་རྐྱབ། ཏེ་ལ་ལུ་གིས་ཡང་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཡང་དག་མེན་ཟེར་ཁ་བཏང་ནི་འདུག་པས། ཀྱེ་ད་ལྟོ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་འདི་དེ་ལས་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ཨིན་ཟེར་གསུངས་པས། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་བྲམ་ཟེ་ཁྱེའུར་སྤྲུལ་པ་ལ། སློབ་དཔོན་དགའ་རབ་རྡོ་རྗེས་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཞེས་པ་རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་འབྲུ་དྲུག་པ་ལྟ་སྒོམ་གྱི་གདམས་པ་དྲུག་བཤད་དོ་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གི་ཆོས་མཐར་ཐུག་ས་འདི་ག་ཏེ་ལུ་བཞག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཆོས་སྐུ་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོ་ལོངས་སྐུ་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་སྤྲུལ་སྐུ་དགའ་རབ་རྡོ་རྗེ་ཟེར། ཨ་ནི་སྤྲུལ་སྐུ་དགའ་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་ལོངས་སྐུ་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་གི་དགོངས་པ་འདི་ཁོ་གི་ཐུགས་ལུ་ཆུད་དེ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་མི་ཡུལ་ལུ་ཏེ་སྤེལ་མི་འདི་དགའ་རབ་རྡོ་རྗེ་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ནི་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་སློབ་དཔོན་དགའ་རབ་རྡོ་རྗེ་བྲམ་ཟེ་ཁྱེའུར་སྤྲུལ་པ་འདི་ལུ་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་འབྲུ་དྲུག་པ་ཟེར། རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་འབྲུ་དྲུག་པ་ད་ཧེ་མ་མཚན་བརྗོད་ནང་ལས་རྡོ་རྗེ་སྙིང་པོ་ཡི་གེ་དྲུག་ཟེར་ཏེ་རྫོགས་ཆེན་འབྲུ་དྲུག་ཟེར་ཏེ་ཡི་གེ་དྲུག་འབད་མི་ཅིག་ཡང་ཡོད། ད་ཨ་ནི་དང་སྦྱར་ཏེ་གསུངས་ཡི་ཟེར། རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་དམ་ཚིག་གསུམ་ནི། འཁོར་བ་དང་མྱ་ངན་ལས་འདས་པ་ལ་སྤང་བླང་མེད་པར་རྟོགས་ཀྱང་། འཁོར་བའི་ཆོས་ལ་ཞེན་པ་སྤང་། སངས་རྒྱས་དང་སེམས་ཅན་གཉིས་སུ་མེད་པར་རྟོགས་ཀྱང་། གནས་ལུགས་ཡང་དག་པའི་དོན་ལ་བརྟེན་པར་བྱ། བྱས་པའི་ཆོས་ཀྱིས་སངས་མི་རྒྱ་བར་བཤད་ཀྱང་། སྒྲིབ་པ་སྦྱོང་བའི་ཆོས་ཀྱི་རྒྱུན་མི་བཅད་དོ། དམ་ཚིག་ཉམས་པའི་སྐྱོན་ནི་གནས་ལུགས་གཞི་ལ་བཞག་ནས། རང་ལུས་ཐ་མལ་པར་ཏེ་ལྟ་བ་ཡར་ལ་ཐོ་ཡང་། འཁོར་བ་ལས་མི་ཐར་བར་མར་ལྟུང་ངོ་། 15 པ། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་སྤྱོད་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བློ་གྲོས་རིན་ཆེན་གྱིས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོར་བཤད། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཆོས་དབྱངས་འདི་ནང་ལུ་ལམ་འོད་གསལ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡང་ཆོས་ཨོཾ་དང་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། མཐར་འབྲས་བུ་ལྷུན་གྲུབ་རྫོགས་པ་ཆེ་ཆོས་ཨོཾ་དང་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། ཏེ་དེ་སྦེ་ཨིན་དགོ་པའི་གི་ཁུངས་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡང་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་ད་ལྟོ་ནཱ་གསུངས་ཏེ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བློ་གྲོས་རིན་ཆེན་གྱིས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ལ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོར་བཤད། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དམ་ཚིག་གསུམ་ལ། སྣང་སྲིད་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོར་བཤད་ཀྱང་། སྣང་བ་རང་གར་མི་བཏང་། ཐ་མལ་ཤེས་པ་མ་བཅོས་པ་ཡིན་ཡང་། རྣམ་རྟོག་རང་གར་མི་བཏང་། མ་བཅོས་གཉུག་མའི་སྒོམ་དུ་མེད་ཀྱང་། ཡེངས་མེད་ཀྱི་བྱ་ར་དང་མི་འབྲལ་བར་བྱའོ། དམ་ཚིག་ཉམས་པའི་སྐྱོན་ནི་གཉུག་མ་ལས། ལམ་དུ་མ་ལོངས་པར་ལུས་བདེ་སེམས་བདེར་བཞག་པས་འཆི་ཁར་སྒོམ་དང་འབྲལ་ནས་འཁོར་བ་ལས་མི་ཐར་རོ། 16 པ། དམ་ཚིག་ཉམས་པའི་སྐྱོན་གྱིས་ཉམས་པའི་གཞན་ལ་འབོགས་པར་བསྟན་པ་ནི། དམ་ཚིག་ཉམས་པའི་གྲིབ་མི་གཙང་བ་སྟེ། མ་ཉམས་པ་གཙང་བ་ལ་འགོ་བས་དེ་ལ་སྤང་བར་བྱ། དཔེར་ན་བཟའ་ཤིང་གི་ར་བར་དུག་གི་ཕུང་པོ་ཞིག་སྐྱེས་ན་དུག་གི་སྡོང་པོ་དེ་བཟའ་ཤིང་དེ་ན་ཅི་ཙམ་ཡོད་པ་དུག་ཏུ་བཏང་ནས་མེད་པར་བྱེད་དོ། བཟའ་ཤིང་གི་ལྡོག་པའི་དུག་དེ་ཐོག་མ་ཐོག་ཏུ་རྩ་བ་ནས་ཕྱུང་ནས་གཞན་དུ་བོར་ནས་བཟའ་ཤིང་ནང་དུ་མི་འགྲོ་བ་དེ་བཞིན་དུ་གང་ཟག་བླ་མ་ལ་གྱོན་པའམ་ཆོས་ལས་ལོག་པའམ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་དམ་ཚིག་མི་གཙང་བ་དེའི་ཆེད་དུ་མི་བསྟེན་པར་བྱ་བར་བྱོས་སོ། དེ་དང་ག་དེ་བཞིན་སྒྲུབ་པ་ཉིན་གཅིག་ཏུ་བྱས་ན་ཉམས་གྲིབ་དང་ཉེས་པ་སྣ་ཚོགས་འཕེལ་ནས་ནད་དང་ཡམས་འགོ་བ་ཕྱི་མ་དང་སྒྲིབ་པ་བྱུང་བར་འགྱུར། སྤང་བར་བྱ་བ། དཔེར་ན་འོ་མ་རུལ་བ་ནང་རུལ་བ་ཉུང་ངུ་ཞིག་མང་པོ་མ་རུལ་བའི་ནང་དུ་བླུགས་ན་ཐམས་ཅད་རུལ་ནས་འགྲོ་བ་ནང་དུ། དམ་ཚིག་ཉམས་པའི་སློབ་མ་དང་འདྲེས་ན་ཚེ་འདི་ལ་སྡུག་བསྔལ་མ་འདྲ་མི་ཞིག་ཕྱི་མ་ལ་དེས་འདྲེས་ནས། དཔེ་འདི་གཡང་ལ་ལྷུང་བ་བཞིན་དུ་ངན་སོང་དུ་འགྲོ་བས་རང་འདྲེས་དང་སྒྲིབ་པར་མི་བྱ་ཞིང་། ལུང་པ་གཅིག་གི་ཆུ་ཡང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་མི་འཐུང་ངོ་། ད་ནི་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་གསང་སྔགས་ཆོས་ཙམ་ཅིག་མེན་པར་ཐེག་པ་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་འོང་དགོ་མི་དེ་གང་ཟག་བློ་ཡི་རིམ་པ་ཨིན་མས། ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་ལུགས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བློ་ཆེ་ཆུང་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་དེ་འོང་། འོང་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་སྣང་དག་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག། ལྕགས་ཅིག་བཏོན་རུང་ཟངས་ཅིག་བཏོན་རུང་གསེར་ཅིག་བཏོན་རུང་དངུལ་ཅིག་བཏོན་རུང་ཨ་འདི་གསེར་ཨིན་མས་རབ་ཨིན་མས་ཨ་དངུལ་ད་འབྲིང་ཅིག་ཨིན་མས་ཏེ་ཟངས་དེ་ཐ་མ་ཨིན་མས་ཟེར་ཏེ་གསུམ་ལུ་གདམ་ཁ་མེདཔ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས། ཏེ་ཨ་ནི་དེ་སྦེ་མེན་པར་ང་བཅས་བློ་ད་ཆུང་ངུ་ཆུང་ངུ་གི་རིགས་ད་ཅིག་གིས་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་གི་ལམ་མ་གཏོགས་གཞན་རྩ་ལས་བློ་ལུ་མ་ཤོང་མི་ཅིག། དེ་ལས་འདི་ལས་ཨ་ཙི་དྲག་སུ་འབད་མི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ལམ་ད་ཉོན་མོངས་པ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་སྤང་ཏེ་འཁོར་བ་ལས་གྲོལ་དགོ་ཟེར་མི་ཅིག། ཨ་ནེམ་ཅིག་ལས་མ་གཏོགས་ཏེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཏེ་དོན་ལུ་དེ་ལས་སྦྱིན་པ་བཏང་། ཚུལ་ཁྲིམས་བསྲུང་སྟེ་སྦྱིན་པ་བཏང་བའི་གནས་སྐབས་སུ་ཡང་དེ་ལས་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཀྱིས་མི་ཚད་པར་དེ་ལས་མགོ་བོ་དང་རྐང་པ་ལག་པ་ཐམས་ཅད་ཅིག་གུ་སྦྱིན་པ་བཏང་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་འདི་ལུ་འདྲོག་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོག་སྟེ་ ཨའོ་ད་འདི་འབད་མི་ཚུགས་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ཏེ་བློས་བཏང་བ། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ལམ་འདི་དགོཔ་ཨིན་པས། ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ལུ་ཞུགས་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ད་ཅི་ནི་ཉན་ཐོས་ལུ་ཞུགས་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་འདི་བློ་ལུ་རྩ་ལས་མི་ཤོང་། བློ་ལུ་རྩ་ལས་མ་ཤོང་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ཁོང་ལུ་འདི་འཛེམ་དགོ་པས། ཁོང་ལུ་གསང་དགོ་པས། ཁོང་ལུ་འདི་བསྟན་པ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་གིས་ཏེ་ལམ་ལོག་པ་ཨིན་མས། ཆོས་ཡང་དག་མེན་པས་ཟེར། ཏེ་རྒྱ་གར་ལུ་ཧེ་མ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ཆོས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གསང་སྟེ་གིས་གྲུབ་པ་ཐོབ་པ་ཅིན་ཏེ་གྲུབ་ཐོབ་ག་ཨིན་ན་ར་ངོ་ར་མི་ཤེས་ཟེར་མས། ཏེ་ནང་ན་ལས་གྲུབ་པ་ཐོབ་སྡོད་པ་མ་གཏོགས། ཏེ་ཤུལ་ལས་ཤུལ་ལས་གསང་སྔགས་འདི་ཕར་དར་ཆ་མང་སུ་མང་སུ་མང་སུ་བཏངམ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་གཞན་གྱིས་འདི་ལུ་ལོག་ལྟ་བཀལ་མི་ཐོན་ཏེ། དེ་ལས་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་འདི་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ། ཏེ་ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་ནང་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་འདི་ཉམས་ཏེ་ཡར་སོ་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་ལུ་ཏེ་དག་པ་ལྷ་ཟེར། ཏེ་ལྷ་མ་བྱ་རྒྱུད་བཟུམ་ཅིག་ནང་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་ལྷ་ཡབ་ཡུམ་མིན་འདུག། ཏེ་ལྷ་ཡབ་རྐྱང་པ་ཏེ་ཨ་ཙི་ཏེ་ག་ར་བདེ་ཏོག་ཏོ། དེ་ལས་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ནང་ན་འཛུལ་བའི་གུ་ལས་ཏེ་ཐབས་ཤེས་ཟུང་འཇུག་བདེ་སྟོང་ཟུང་འཇུག་གི་སྡེ་ཚན་ལུ། དེ་ལས་ལྷ་ཡབ་ཡུམ་སྦྱར་ཏེ་ཡོད། དེ་ལས་ཤ་ལྔ་བདུད་རྩི་ལྔ་ཟེར་ལོངས་སྤྱོད་ནི་ཡོད། ཏེ་ཨ་ནི་བློ་ལུ་མ་ཤོང་མི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐུར་པ་བཏབ་སྟེ། སྐུར་པ་བཏབ་ཞིནམ་ད་དེ་ལས་ཏེ་གསང་སྔགས་འདི་ལུ་ཡིད་མ་ཆེས་པའི་སྐྱོན་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ནང་པ་གི་རིགས་ཨིན་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་རིགས་ཨིན་པ་ལུ་གསང་སྔགས་བློ་ལུ་མ་ཤོང་མི་ལེ་ཤ་ཡོད། ཡོད་རུང་ད་ལྟོ་འཇིག་རྟེན་མཐུན་འཇུག་ཅིག་གིས་སྦེ་ཏེ་ཁ་ཐོན་ཏེ་གིས་མི་སླབ། ཨ་ནི་ལུ་ང་བཅས་ནང་པའི་གི་བླ་མ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་གཟབ་གཟབ་འབད་དགོ་པས། གཟབ་གཟབ་འབད་དེ་གིས་ཏེ་ཕར་ཆོས་བཤད་པའི་གནས་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་གཟབ་གཟབ་སྦེ་བཤད། ཏེ་ལྷ་བཟུམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དེ་ལས་བླ་མའི་སྐུ་འདྲ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྐུ་འདྲ་དང་ཨ་ནི་ཚུ་མི་སྟོན་པ་ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ཏེ་ལྷ་ཁྲོ་བོ་དང་དེ་ལས་ཡབ་ཡུམ་ཞལ་སྦྱོར་འབད་མི་ཚུ་ག་ནོ་གུ་ནོ་འདི་རྩ་ཆེ་དྲགས་ཨིན་ཟེར་འབད་གུ་ལས་ཏེ་རོགས་ཀྱིས་ཏེ་གནོད་སྦྱིན་བཟུམ་སྲིན་པོ་འདྲེ་བཟུམ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་ཐ་མལ་པ་ ཏེ་བྱ་རི་བྱོ་རི་འབད་མི་བཟུམ་ཅིག་གུ་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་བརྩི་སྟེ་འགྱོ། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཞིང་བཅུ་ཚང་བའི་དགྲ་བགེགས་བསྒྲལ་ནི་ཡོད། དེ་ལས་དབ་ལེགས་འབད་ནི་ཡོད། འཆམ་ཅིག་རྐྱབ་རུང་བཤད་པ་རྐྱབ་ད་ར་བསྟན་པ་ལ་གནོད་པའི་དགྲ་བོ་ཐམས་ཅད་སྒྲོལ་བའི་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་ཧ་གོ་མི་གིས་མ་གཏོགས་ཧ་མ་གོ་མི་གིས་དེ་ལས་ཨའུ་བཀྲ་མ་ཤིསཔ་ཨིན་པས། སེམས་ཅན་ལུ་ཉེ་རིང་ཕྱེ། ཏེ་ལ་ལུ་གི་ཕྱོགས་བཟུང་། ལ་ལུ་ཅིག་བཀྲ་མ་ཤིསཔ་ཨིན་ཟེར་འདྲེ། དེ་ལས་ཏེ་ངན་རྐྱབ་མས་ཟེར་ཏེ་ཁ་བཏང་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཐོན་པས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཆོས་འབད་མི་གིས་གཟབ་གཟབ་འབད། ཏེ་གསང་སྔགས་ཟེར་མི་འདི་གསང་དགོ་ཟེར། ད་དེང་སང་འབད་བ་ཅིན་གསང་སྔགས་ཟེར་མི་འདི་གསང་ནི་མེན་པ་བཞིན་ད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆེ་དྲགས་ཨིན་ཟེར་མི་ཨིནམ་དང་མེནམ་དང་དད་པ་ཡོད་མི་དང་མེད་མི་དང་ཧ་གོ་མི་མ་གོ་མི་ལུ་ཆ་མཉམ་ལུ་ཁྱབ་བསྒྲགས་འབད། ཏེ་འཆམ་ཟེར་མི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་མས་པ། དང་པ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་གར་འཆམ་ཟེརཝ་ད་དེ་ལས་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཕྱག་ལེན་གསང་བ་གི་ཚུལ་ལས་ཏེ་ཤུལ་ལས་ཏེ་དགའ་སྟོན་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ལུ་མཇལ་ཁ་དང་དེ་ལས་མི་སྐུ་ཏེ་ད་ཚེས་བཅུ་གི་ལྷ་ཡི་སྒྲུབ་ཆེན་གྱི་དོན་ལས་འཆམ་རྐྱབ། དེ་ལས་མི་ལུ་ལྟདམོ་སྟོན་ནི་གི་དོན་ལས་འཆམ་རྐྱབ། ཏེ་ད་ག་ར་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་གསང་སྔགས་འཆལ་ཟེར་ཏེ་གསང་སྔགས་འདི་འཆལ་འགྱོ་བའི་སྒོ་ལས་ཏེ་དངོས་གྲུབ་མི་འབྱུང་ཟེར། ད་གསང་སྔགས་ག་དེ་ཅིག་སྒྲུབ་རུང་ཏེ་དེང་སང་གྲུབ་པ་ཐོབ་ཆེ་དོ་ཟེར་མི་སངས་རྒྱས་ནོ་ཟེར་མི་གོ་རྒྱུ་མེད་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས། ད་མ་ཎི་བགྱང་མི་ཅིག་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་མི་དགེ་བ་བཅུ་འདི་སྤང་ར་སྤང་དགོ། མི་དགེ་བ་བཅུ་ཟེར་མི་འདི་རང་བཞིན་གྱི་ཁ་ན་མ་ཐོ་བ་ཟེར། ཏེ་མ་འཇིག་རྟེན་ཐ་མལ་པ་གི་ཏེ་མ་ལས་ཡར་གྱི་བསྲུང་བྱ་གི་ཁྲིམས་ཡང་ཨིན། ཏེ་མཐར་ཐུག་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་དབང་ཞུ་དབང་གི་དམ་ཚིག་ལུ་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་འདི་སྤང་དགོ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ག་ར་གིས་སྲོག་གཅོད་པ་མ་བྱིན་པར་ལེན་པ་མི་ཚངས་སྤྱོད་པའམ་འདོད་ལོག་སྤྱོད་པ་རྫུན་ཕྲ་མ་ཚིག་རྩུབ་ངག་འཁྱལ་འདི་ཚུ་སྤང་སྟེ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་བགྱང་། དེ་ལས་འདི་གི་གུ་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཨིན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་བགྱངམ་ད་ཏེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཉམས་ལེན་འབད་དེ་འོང་། དེ་ལས་མཐར་ཐུག་གསང་སྔགས་དེ་ལས་རང་ཆོས་ཉིད་དོན་གྱི་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་རང་ལུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ས་ཅི་རུང་ངོ་མ་ཤེས་ནི་འདི་གིས་ད་ལྟོ་གནས་སྐབས་བརྡ་ཡི་ལྷ་ཀུན་རྫོབ་ཀྱི་ལྷ་ ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་དག་པའི་ཞིང་ཁམས་ལུ་བཞུགས་ཡོད་མི་ཅིག་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་། ཏེ་འདི་ཡང་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་སངས་རྒྱས་འོད་དཔག་མེད་ཀྱི་དྲུང་དུ་བཞུགས་པའི་གི་ཏེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཟེར་ཏེ་ཞལ་གཅིག་ཕྱག་བཞི་འབད་མི་ད་འདི་ཚུ་ལ་བཏབ་སྟེ་བསྒོམ། དེ་ལས་མཐར་ཐུག་དྲོད་ཀྱི་བཏང་སྟེ་གིས་དེ་ལས་ཏེ་རང་གི་ཆོས་ཉིད་དོན་གྱི་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དེ་ཏེ་རང་གི་སེམས་དང་གཉིས་སུ་མེད་པར་ཡོད་པ་ཧ་གོ། ཏེ་ཨ་ནི་གཞིའི་ཚུལ་དུ་ཧ་གོ། དེ་ལས་འདི་ཚུལ་འདི་གིས་ཏེ་ངོ་ཤེས་པའི་སྐབས་སུ་ཏེ་ལམ་དེ་ལས་ལམ་བསྒོམ་སྟེ་གིས་ཏེ་རང་གི་སེམས་ཉིད་སྟོང་གསལ་ཏེ་འོད་གསལ་འགྲོ་འོང་མེད་པ་དེ་འཕགས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་གི་ཉམས་ལེན་ཅིག་གུ་ལས་ཏེ་མ་ལས་ཡར་ལམ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བགྲོད་དེ་ཏེ་མཐར་ཐུག་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་གི་ཡ་ཚུན་ཚོད་ལུ་ཏེ་བཟང་ངན་མེད་པར་རྣམ་གཞག་སྤང་བླང་མེད་པར་ཏེ་ག་ར་བཅུད་འདི་འདི་ནང་ལུ་ཚངམ་སྦེ་ཏེ་ཚངམ་ད་ལུ་ད་ལྷ་ཡི་བསྐྱེད་རིམ་འདི་འཇམ་ཏོང་ཏོ་མེད། ཏེ་བསྐྱེད་རིམ་ལེ་ཤ་ཅིག་ཏེ་རང་རང་སོ་སོའི་ཤེས་མི་གིས་ཏེ་འདི་གི་སྒྲུབ་ཐབས་ལྟར་དུ་སྦེ་ཏེ་སྒོམ་ཉམས་སུ་ལེན་འགྱོཝ། ཏེ་ཨ་ནི་སྒྲུབ་ཐབས་ལྟར་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་མ་ཚུགས་མི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ཆོས་ལུ་ཐོས་བསམ་མ་འབད་ཏེ་ལོ་ན་རྒས་སྟབས་མ་བདེ་མི་ཚུ་གིས་ད་ང་གིས་འདི་མི་ཤེས་པས་འབད་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་བཀོ་བཞག་མ་དགོ་པར་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ལུ་བློ་གཏད་འདི་ གིས་ཏེ་འདི་སྦྱངས་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་གིས་ཁྱད་ཆོས་སྦེ་འགྱོ། དེ་ལས་མཐར་ཐུག་གི་ཉམས་སུ་ལེན་ནི་གི་ཏེ་དོན་ཆ་ཁྱབ་ཡང་ཏེ་ད་ང་གིས་འདི་ཉམས་སུ་ལེན་མི་ཤེས་པས་འབད་མི་ཚུགས་ནི་མས། ཏེ་ལྷབ་སྡོད་པ་ཅིན་ད་ལྟོ་ལྷབ་མ་ཚུགས། དེ་ལས་ཏེ་སྦྱང་མ་ཚུགས། ཏེ་ད་ཚིག་ཏེ་གཉིས་གསུམ་ཕྱེད་ཀ་ཡང་ལྷབ་མ་ཚུགས་ལས་ཏེ་ཤི་ནི་གི་དུང་ཁ་ཨིན་མས་མནོ་སྟེ་སེམས་ཕམ་མ་དགོ་པར་དེ་ལས་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཐར་ཐུག་གི་ཏེ་སྐུ་བཞི་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཡི་གི་ཚུལ་གྱི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ད་སྒྲུབ་ནི་གི་ཐབས་ལམ་ཟབ་མོ་འདི་ཏེ་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཟེར་ ཏེ་ཨ་ནི་ག་ར་ཏེ་མ་འགལ་བ་སྦེ་ཤེས་དགོཔ་ཨིན་པས།